Voilà une petite chanson que tu connais, Bateau sur l'eau. Je te propose de la chanter, mais en picard. Avant, eh bien, nous allons nous exercer à prononcer quelques mots. Tu es prêt ? Allez, on y va ! Ce que tu vois couler du robinet, c'est de l'eau. En picard, on dit ieu. À toi, répète. C'est bien ça. Maintenant, on va mettre un petit mot devant. Ça va donner chl'ieu. Allez, ch'est à ti d' répéter, chl'ieu. Fin bien. Voici comment on dit un bateau. Ça ressemble beaucoup au français. En picard, on dit un batieu. Comme tu sais prononcer le mot ieu, ça va être facile de prononcer un batieu. Attention, c'est à toi. Ch'est cho, un batieu. Maintenant, notre bateau est sur l'eau, donc on va le dire en picard. Batieu su ieu. Batieu su ieu. Ch'est à ti, répète. Ch'est cho. Fin bien. Il est très beau, ce château. Il est fin bieu, ch' catieu. Eh oui, le nouveau mot que nous apprenons, c'est un château. En picard, on dit un catieu. Attention, ch'est à ti. Ch'est bien cho, un catieu. Aïe, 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 il va se faire mal. Il a queu, il est tombé. À toi, répète en picard, il a queu. Ch'est cho, il a queu. Tu remarques, en français, on dit il est tombé. On ne dit pas il a tombé. Mais en picard, on dit il a queu. Maintenant, tu es fin prêt pour canter. Attention, on y va. Batieu su ieu. Batieu su ieu, chelle rivière, chelle rivière. Batieu su yeux, ch'est l' rivière au bord des ch'lieux. J'ai perdu min djocoutieu, à chelle porte d' nos catieux. Plouf ! T'as queu dins l'ieu ! Ch'est toute pour innuit. À bientôt pour découvrir de nouvelles canchons en picard. Au revoir, adé !